Jetzt. Den kennt eh keiner. Was hast du fer e T-Shirt, oder? Hast du ein T-Shirt von mir? Ja, ich hab, das ist Monchis Größe. Ja, Monchis Größe und Monchis Bild vorne drauf. Ja, klar. Zeig doch mol deine fünf Zuschauer. Ich hab gedacht, ich nehm mal ein Bild vom Chef. Oh, super. Ist Beleidigung, oder? Das hat mir deine Frau aus Kroatien mitgebracht. Sag mol, mache mer e bissel Werbung für heut Owend. Nee, für nächscht Woch Owend. Ja. Für die nächste Woche. Heut Abend spiel ich in der Rheingalerie. Du? Ich glaub 16 Uhr. Okay. Aber ich spiele nicht da mit. Kling, Glöckchen, klingelingeling, oder? Weil du keine Zeit hattest. Ich wollt doch auch mal gute Musik machen. Jetzt hilf mir doch mal da raus aus der Scheißnummer. Dann bist du aber hier falsch in dem Raum. Deswegen. Ich hab gedacht, ich kann ein bissel Gospel machen. Wegen bissel Anspruch. Du musst ja spiele kenne. Ja, deswegen mach ich ja nicht mit. Deswegen bin ich ja hier. Das heißt Rheingalerie und ich werde geschlagen heut Abend, deswegen. Rheingalerie? Galerie. Ah, da sitzt einer vorne dran und macht wegen Galeere halt, ne? Jetzt nochmal Werbung für nächste Woche. Das darf der Monchi machen. Monchi ist der Werbemann, das ist der Werbekopf von Fine R.I.P. Du bist der Werbemann. Bei so em schene T-Shirt. Ja, was ist denn nächst Woch? Das ist dei Stadt. Wir spielen bei dir daheim, oder? Stimmt. Du bist doch in Speyer geboren, oder? Ich wohn auch in Speyer, ich lebe Speyer. Und wo sind wir da? Ich bin Speyer, nein. In der Halle 101. Meensch, passen alle nei, wo kummen? Schwer. Wenn der Christoph nimmi so viel frisst, dann ja. Kennsch uffhere, Sauerei zu mache, du? Ach so, ja, Entschuldigung. Frisch gesaugt, du Penner. Ich bin nervös, ich werd gefilmt. Seid mal bissel lieb, seid mal bissel lieb zu euch. Es ist jetzt Adventszeit. Halt dei Maul! Es ist Adventszeit! Mach mal die Kamera da weg. Zeig mal den da. Ich fühle mich echt unwohl. Es ist Adventszeit. Mich am. Du. Es ist Adventszeit, Liebe, Nächstenliebe. Ich verstehe das gar net. Also ich find, Alex, so langsam müsste es wirklich gewohnt sein. Was, Advent? Nee, gefilmt werden. Das ist jetzt dein zweites Jahr. Oder? Bist du immer noch nervös? Bist immer noch dabei. Das ist überhaupt das Erstaunliche. Vor 2 Jahren beim Adventssingen hab ich dir gesagt, wenn du mal irgendwie einen Percussionist. Percussion Man brauchsch in der Kapelle, Ja. würd ich gern Percussion spiele. Ja. Aber vor 2 Jahren warst du noch langhoorig, blauäugig und net so fett wie jetzt. Ich hatte Rasta. Ja, jetzt seh ich aus wie Jetzt siehst du aus wie ich. Ich hab mich der Front angepasst. Per Osmose. Alex, das Bandchamäleon. Zack. Bloß, dass wir nicht die Farbe verändern, sondern Kilo. Wisst ihr, was das Schlimme is, was mer echt Angst macht? Hä? Dass der Mann kein anderes Material hat, außer die Scheiße, die wir grad aufnehmen, das nächste Video. Schon wieder. Ich könnte da was, ich hab da was ganz Schönes zum Einblenden. Nein! Nein, das ist bestimmt was Gemeines. Nein, es ist nie gemein. Es ist immer gemein. Es gibt nix Gemeines. Ja, Harry, schmeiß die Gitarre rein oder irgendwas. Genau, wirf die Gitarre rein. Moment. Ich fühl mich grad so hilflos. Ich auch. Mama, Mama! Moment, willst du einen schönen Einwurf für das Video? Wenn's schön ist, dann ja. Moment, du kannst, im Notfall musst du schneiden, ne? Achtung, ich zeig dir einen schönen Einwurf. Ooh, baby, baby, it's a wild world. Bam, da, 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 bam, bam. So muss er kommen, Alter. Geil. Jetzt ist das Video perfekt.